ชีวิตแต่ละคน อยู่กับคนหมู่มาก ต้องพบปะเจอคนหลายเป็นสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่อยู่ร่วมกัน ก็ต้องบางครั้งอาจจะมีการกระทบกระทั่ง หรือว่า คำนินทาสรรเสริญที่เราจะได้ยินอยู่ประจำ คำนินทา แต่ว่าคำนินทาถ้าเราบ่นำเข้ามา ถ้าเราบ่นำเข้ามาคิด หรือว่าบ่นำเข้ามาใส่ใจของเรา ความทุกข์ก็สิบ่เกิดขึ้นแก่ใจของเรา ความเร่าร้อนในใจของเราก็สิบ่เกิดขึ้น ตัวนี้ถ้าเรารู้จักคำว่าความจริงมันเป็นอยู่จังซี่อยู่แล้ว ถ้าเขาบ่นินทาเรา เราก็นินทาเขา ตัวนี้เป็นของคู่กัน หนีบ่ได้ ขึ้นอยู่ว่าเราสิยอมรับมันบ่ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่กับเราเป็นผู้ยอมรับ ถ้าเรายอมรับแล้ว ทิ้งมันไป รับรู้แล้วก็ทิ้งมันไป บ่นำกลับเข้ามาคิดต่อ นี่มันก็สิบ่นำความทุกข์เข้ามา ความเร่าร้อนก็สิบ่เกิดขึ้นแก่ใจของเรา แต่ว่าส่วนมากเวลาเราได้ยินได้ฟังมา จักถูกหรือผิด จักดีหรือชั่ว นำเข้ามาคิด มาปรุงแต่ง ไปยืนยันตัดสิน ก็เลยเกิดเป็นจิตใจที่เกิดความกระวนกระวายเร่าร้อนขึ้นมา ทั้งๆที่ความจริงจักเป็นแบบใดก็บ่ฮู้ หรือว่าบางครั้งเจ้าของอาจจะคิดไปเอง คิดไปเองว่าแต่เขาว่าให้ ว่าแต่เขาเฮ็ดจังซี้ ก็นำความทุกข์เข้ามาใส่เจ้าของ พอเกิดความทุกข์เข้ามาแล้ว ถ้าเราบ่เบิ่งใจเจ้าของจังซี้ ก็สิมีแต่ความทุกข์ เพิ่นจั่งว่าการอยู่นำคนหลายๆ เราออกไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ เราก็ต้องรักษาใจเจ้าของ อยู่กับคนหลายๆ คนหมู่มากจังซี้ ก็ต้องต่างคนต่างรักษาใจของตนเอง เพราะว่าใจตัวนี้แหละเป็น ตัวนำ ตัวดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์ ดึงความทุกข์ความสุขเข้ามา ถ้าคิดเป็นก็เป็นความสุข ถ้าคิดเอาตั้งแต่สิ่งที่เป็นลบ สิ่งในทางที่ลบเข้ามา ก็ล้วนแต่เอานำความทุกข์เข้ามาใส่ใจของเรา แต่ถ้าเราคิดไปในทางที่ดี คิดไปในทางดี จิตใจเราก็สิบ่นำความทุกข์ บ่มีความทุกข์ บ่มีความเร่าร้อนเข้ามาอยู่ในใจของเรา ก็จั่งว่าเหมือนกับสมัยหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีภิกษุหนึ่งเพิ่นอยากสึก เพิ่นอยากสึก พอเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เพิ่นก็ถาม เธอกระสันอยากสึกจริงหรือ ว่าซั่น พระภิกษุผู้นั้นเพิ่นก็ว่า จริงพระเจ้าข้า ว่าซั่น เพิ่นก็เลยตัดนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมาให้ฟัง มีนิทาน เป็นนิทานชาดกในอดีต ก็มีคนทำการทำงาน ทำไร่ทำนานี่ล่ะ เพิ่นก็เคยบวช บวชไปถึงเจ็ดเทื่อ บวชถึงเจ็ดเทื่อ เที่ยวบวชเที่ยวสึกอยู่หั่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นห่วง ห่วงที่ไร่ที่นา ห่วงข้าวของ ห่วงทรัพย์สมบัติ ที่ไร่ที่นา ห่วงทรัพย์สมบัติ พอสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายก่อนเพิ่นสิออกบวช เพิ่นดึกเสียมถิ่ม เสียมหรือว่าจอบบ้าน หรือว่า บักกระจกจอบบ้านเฮา เพิ่นดึกถิ่ม เพราะว่าหยัง มันเป็นของที่เฮาใช้ทำการทำงาน ใช้ปลูกไร่ ปลูกผัก ปลูกหญ้า เฮ็ดไร่ เฮ็ดนา เฮ็ดสวน เพราะนั้น พอสุดท้ายแล้วเพิ่นดึกถิ่มเข้าป่า ดึกถิ่มเข้าป่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นชนะแล้ว ชนะแล้วจังซี้นะ เพิ่นก็ว่าชนะ ก็คือชนะใจเจ้าของ ชนะใจเจ้าของ จั่งว่าเปรียบเทียบการชนะคนทั้งโลก ก็ยังถือว่าแพ้อยู่ บ่สู้ชนะใจของเฮา ถ้าชนะใจของเฮาแล้ว ชนะได้ทั้งโลก บ่จำเป็นว่าต้องชนะหลายคน ถ้าเฮาชนะของเฮาแล้ว ใจเฮาแล้ว ชนะได้เบิดทุกคน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้นำความทุกข์ของคนอื่นเข้ามา เฮาอยู่แต่ของเฮา เบิ่งใจของเฮา ต่างคนต่างเบิ่งใจเจ้าของจังซี้ มันก็บ่กระทบกระทั่งกัน เห็น นึกถึงคนอื่นนำ เฮานึกถึงคนอื่น คนอื่นก็นึก นำของอารมณ์ของความรู้สึกของคนอื่นเข้ามาใส่เจ้าของจังซี้ เวลาเขาถูกกระทบกระทั่งจังซี้ นี่ล่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพื่อว่าให้เราได้รู้จักความอดทน รู้จักความอดทนในสิ่งเหล่านี้ว่าในโลกธรรม ที่ว่ามันเข้ามา ความสุขความทุกข์ เข้ามาแล้วก็เสียไป หรือว่าการสรรเสริญนินทาจังซี้ นี่ก็มีเข้ามาเหมือนกัน เป็นของคู่กัน สิ่งเหล่านี้นะ ถ้าเฮาก็เป็นเปรียบเสมือนสิ่งทดสอบเฮา ทดสอบความอดทนของเฮาว่า เฮาสิมีความอดทนบ่ เหมือนกับสมัยพระพุทธเจ้าเฮาตอนเพิ่นเกิดเป็นพระเวสจังซี่ เขามาขอลูกขอเมียจังซี่ เพิ่นยังสละได้ อดทนสละได้ ตัวนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ การให้ทาน ให้ทานหนึ่ง ทานเพื่อเป็นการสละทาน เพื่อว่าบ่หวังหยัง หวังเพียงแค่ว่าสิได้ตรัสรู้ในภายภาคหน้า เพื่อว่าสิได้เป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า เป็นกำลังของทาน เป็นทานบารมี นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง หลายอย่างเนี่ย ที่ทานนั่น ที่เฮาเห็นนั่นเป็นเพียงภายนอก แต่ว่าภายในนี่ต้องอดทน ใจก็ต้องอดทนอีกคือเก่า ต้องอยู่ที่ใจ แม้แต่ว่าตอนที่เพิ่นจะให้ทานน่ะ ใจเพิ่นจะทุกข์ปานใดก็ซ่าง แต่ว่าเพื่อว่าความสำเร็จในความปรารถนาโพธิญาณ เพิ่นก็อดทนที่ต้องสละ ลูกสละเมีย แม้แต่ชีวิตเพิ่นก็ต้องสละเหมือนกัน เพราะว่าองค์ใด พระพุทธเจ้าองค์ใด หรือว่าการสร้างบารมีของแต่ละองค์จังซี้ก็คือกันเบิด เฮาคือกัน บาดเฮามาเปรียบเทียบใส่กัน บาดเฮาแค่เฮ็ดมาแค่นี้ ได้รับความทุกข์แค่นี้ บางคนอาจจะท้อถอยแหละ ก็ให้นำเอาประวัติพระพุทธเจ้าที่เฮาได้ยินได้ฟังมา เอามาเป็นคติ เป็นสติ เป็นคำเตือนใจของเฮาว่า เฮาทุกข์ส่ำนี้ เพิ่นแฮ่งทุกข์หลายกว่าเฮา เฮาเพียงแค่ทุกข์เพียงแค่นี้ เฮาก็ต้องผ่านไปได้ เฮาก็ต้องสู้ไปได้คือกัน ก็เอาคำเหล่านี้มาเป็นกำลังใจ มาเป็น คำให้กำลังใจเจ้าของในการใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิต บ่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็คือกัน เพราะว่าเฮาได้ยินได้ฟังธรรมอยู่แล้ว เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้วย่อมเกิดปัญญา เกิดปัญญาคือหยัง เพราะว่าเฮาก็สิได้นำมาใช้ชีวิต บางครั้งคนเฮามันมีอุปสรรคเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ใน ในขณะที่เดินทาง บ่มีไผเดินไปโดยทางที่เรียบหรู ทางที่เดินไปแต่ละคนนี่เต็มไปด้วยทางขรุขระ มีล้มแหน่ มีคลานแหน่ มันก็ต้องเป็นธรรมดา บ่มีไผว่าสิราบรื่นไปตลอด อันนี้ก็คือ ถ้าเฮามีความอดทนก็สิผ่านไปได้ อดทนผ่านไป สิ่งที่เฮา ที่อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเฮาก็คือว่า ชีวิตของเฮานี่กำลังสิก้าวข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่ง มันก็เลยมีอุปสรรคขึ้นมาทดสอบ แต่ว่าถ้าบ่มีอุปสรรคขึ้นมา เฮาก็จะบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่หม่องเก่าหรือเฮาพัฒนา ความทุกข์หรือว่าอุปสรรคต่างๆ คือจั่งคำที่เพิ่นเว้า มารบ่มี บารมีบ่เกิด อันนี้ก็คือกัน ถ้าบ่มีสิ่งมาทดสอบทดลอง เฮาก็จะบ่ฮู้ว่ากำลังบารมีของเฮา หรือว่ากำลังที่เฮาสั่งสมมานี่ มีมากพอบ่ นี่ล่ะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องวัดกำลังของเฮา เอา ส่ำนี้ล่ะ ยะถาวาริวะหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสานิจังวุฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฒนติอายุวันโน สุขังพลัง อายัญจักขุทักขิณาทินนาสังคมิสุปฏิติตา ทีฆารัตังหิตายะสัทธานาโสอุปกัปปติ โสญาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เป ตานาปูชาจักตาอุลาลา พลัญจะภิกขุนามานุปทินนัง ตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสตถีภวันตุเต